Saun bisa mani sai suku ne'ebé trans, suku ne'ebé hakmatek para ba sosiedade hotu. Se ba misaun relevan, maluk defisiente sira, ina faluk sira, kiak sira, tenke ita tau atensaun, tanba se ba ida suku susesu, nasaun susesu, povu susesu, distritu susesu, nasaun susesu, ita-nia ba mundu mós sei, ita-nia nasaun sei moris. Ita tuirmai ba iha edukasaun. Edukasaun ita tenke servisu hamutuk ho parte kompetente ligadu ho edukasaun, iha formasaun, iha ba ho formasaun ba ita-nia joven sira para sai joven ne'ebé kreativu, para bele oinsá bele kompete mós iha iha merkadu balun hanesan tékniku ona bele buka, sira lus tékniku bele buka osan, bele kompete ho governu, bele, ne'e balun servisu governu, sira lus tanba ne'e ita tenke kria formasaun, aumenta formasaun iha kuaze suku, para bele ita-nia joven bele sai kreativu, bele sai matenek. Para bele sai povu ida-ne'e suku. I tuirmai ba haree liu ba iha nesesidade, preokupasaun iha kada aldeia, tanba halo ona vizita, liuliu ba bee moos, ahi. Tanba ita falta kontrolu husi autoridade sira, falla sira ne'ebé ita nunka relata ba iha parte kompetente para haree hodi hadi'a. Tanba xefe suku, sai xefe suku ne'e atu serví, la'ós atu hana'i. La'ós iha de'it suku ne'ebá para povu adora ita. Ita tenke tun iha baze. Ha'u ne'e katak ha'u la'ós ema foun, ha'u mós xefe aldeia iha 30 Agustus nian, di tinan hitu nia laran, saida mak ha'u halo, sira hatene, sira koñese muito bem ha'u, bainhira tempu udan. I tuirmai ha'u hakarak hatete se bele suku ne'e, tempu ona para joven ida lidera suku ne'e. Tanba ita-nia suku ne'e risku tebes. Liuliu hanesan Tasi Tolu, 12 Outubru nian, 4 Setembru, Moris Foun, 30 Agustus. Kuandu tempu udan, ita sempre mosu inundasaun. Ita presiza xefe suku ida joven para bele tun atende lalais komunidade sira. Ita hili xefe suku ne'e ha'u la'ós ko'alia atu ne'e maluk sira ne'ebé mak nasaun. Ne'e sira labele tanba ita soru risku. Sipas sira-nia aras, sipas labele ona sira tenda satan atu ba atende komunidade bainhira kuandu tempu udan. Ne'e ha'u ne'e susar oituan tanba ha'u ema ida ne'ebé joven, ha'u mós hela tasi, ha'u-nia hela iha tasi, ha'u mós, liuliu iha ami-nia ne'ebá ne'e tasi ne'e, tasi mane. Jadi ha'u atu buka ikan ruma atu fa'an, ha'u tenke tun tasi mane, ha'u atende to'o. Apalagi hanesan Tasi Tolu, hanesan Lagoas, bee de'it mana aku ita, ita tenke ba. Porque ba ha'u-nia maluk sira ne'ebé idade ona, ukun ba hamriik, ne'e ba hafu, ba hafu, mais ha'u hakarak ita fila fali komunidade kontinua halerik ida-ne'e ha'u hanoin. Ita tempu ona para ita tenke muda, tenke tau ema foun, para bele serví komunidade ne'e ho di'ak liután. I parte seluk mós hakarak atendimentu suku, atendimentu suku ne'e para kria sistema dijitalizasaun para oinsá halo mudansa para fasilita ne'e lalais. Por ezemplu, hanesan ita-boot sira hakarak tuir teste ruma ba forsa. Nusá mak ita la monta komunidade ita-nia administrasaun ruma bele ba rejistu simu iha aldeia para labele mai botu para hada iha sede suku ne'e. Atende ne'ebá, depois lori mai suku ita haree didi'ak, bele entrega ba parte ne'ebé mak nasaun, sira bele mai foti. Tanba hori tinan hirak liubá kuandu, Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.